Nda bisa ji. Masih. Dia miring, miring, miring. Miring, miring, kasih ikut dia. Ya, pemasangan baju.